ماشاءاللہ جی، ایہ ہے چٹا انار۔ ماشاءاللہ جی، ایہ ہے جی بیل گری، ایہ 1600 روپے۔ ضروری ہوندا کہ جیہڑا نا میں پکڑ لیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے دوستاں، بزرگاں، بھراواں، میرے طرفوں سب نوں السلام علیکم۔ ماشاءاللہ، تہانوں پتہ ہے کہ اج اتوار ہے، اتوار نوں جیہڑا منڈی تیزی ہوندی، ٹھیک ہے نا؟ منڈی کیونکہ گھریلو گاہک آیا ہوندا ہے، تاں واسطے اوہدی وجہ توں جیہڑا نا سودے وی تھوڑے تیز ہوندے نیں، ویسے وی تیزی ہوندی کیونکہ گاہک وی نکلا ہوندا ہے۔ اچھا، ماشاءاللہ، دوسری گل ایہ ہے کہ بڑی مہربانی، لائک سبسکرائب ضرور کیتا کرو۔ میرا دوسرا چینل جیہڑا ہے نا، اسلم گرین لائف، ٹھیک ہے نا، اسلم گرین لائف، اس چینل تے وی چلے جاؤ، تہانوں اوتھے وی ساری معلومات ملے گی ایہناں چیزاں دے بارے، ٹھیک ہے نا، کہ کیہڑی کیہڑی چیز، کیونکہ اوہدے زیادہ تر پھلاں دی چیزاں سٹی دیاں نیں کہ پھلاں دے ریٹ پائی دے نیں، ٹھیک ہے نا؟ تے انشاءاللہ اوہدے وی جاؤ، اور ٹک ٹاک تے اسلم ولاگ 3 دے ناں تے، اوہ وی اسلم ولاگ 3 دے ناں تے، ٹھیک ہے نا؟ لائک سبسکرائب ضرور کیتا، اگر تہانوں اچھی چیز ویڈیو لگے تے کوشش کیتی کرو بھئی اگے جیہڑا نا شیئر کر دتی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ میں کیہا کنے کنے دی پیٹی دے رہے ہو ذرا؟ آڑو ہیگا جی بھائی جی موٹا 900 روپے دا۔ 900 روپے۔ ایہ درمیانہ ہیگا 700 روپے دا۔ ٹھیک ہو گیا۔ ایہدا وزن دوواں دا دس دیو۔ وزن ایہدا 6 کلو جی، ایہدا 5، 4.5 کلو جی۔ لوکاٹ؟ لوکاٹ ہیگی جی 500 روپے دی۔ کنا وزن؟ 5 کلو؟ وزن 4.5، 4 کلو۔ 4.5، 4 کلو۔ نال نال اگے سیب ہو گیا۔ تے کیونکہ اج کل لوکاٹ اجے تھلے نئیں آ رہی، اجے جیہڑا نا ریٹ، پتہ نئیں کی گل۔ حاجی صاحب، السلام علیکم۔ ماشاءاللہ۔ ایہ 2500 روپے دی۔ 2500، 500 نوں کلو۔ 2000 روپے دی۔ ٹھیک ہے، 2000 روپے۔ 1500 دی۔ 1500 دی دھڑی، یعنی کہ ایہ مختلف ہے، 1000 روپے دھڑی، کیونکہ چھان بین وچوں نکلنی ہوندی، بڑا وقت ہے۔ اک ٹوکری لین کے بہن گے، میرے خیال نال تن گھنٹے، چار گھنٹے لگ جان گے، ٹال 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 کے دانے۔ تینوں میں پکڑ لیا ہے۔ مشہدی کی ریٹ ہے؟ ایہ امری سیب ہے۔ امری مشہدی اکو چیز ہی ہوندی، ٹھیک ہے نا؟ ایہ اصل کس چیز واسطے استعمال ہوندا، دس مینوں۔ ہلے یار، چھوٹے سیب بندا مربہ ہی۔ مربہ بندا، جیہڑی گل ہن کیتی۔ چنگی دھڑی چٹے دی؟ ایہ وی دھڑی روپے 12، 1300۔ 12، 1300 دی۔ تے ایہدی کی ریٹ ہے؟ دوسرے مشہدی دا کی ریٹ ہے؟ 1600 روپے۔ ہائے، 1600 روپے دھڑی۔ ہوندا وی مربے والا ہے تے ویچدا وی 1600 پیا ہے۔ ایسی گل۔ 5000 دی پیٹی، 1000 دی پیٹی، اللہ دے بندے۔ اچھا، چلو اگے آ جاندا ہے، مہینے ڈیڑھ تک آ جاندا ہے نواں وی۔ ٹھیک ہے نا؟ چیری، ہن چیری چیری اک واری ہو جانی کہ۔ لالا، کنے دی ڈبی؟ 540 روپے دی۔ ماشاءاللہ جی، ایہ آ گیا سندھ حیدرآباد۔ سندھ حیدرآباد۔ سندھ حیدرآباد فالسہ آ گیا۔ ہاں جی۔ سر، ریٹ کی جا رہیا؟ ریٹ 2500، پائن، 2500۔ 2500 دی دھڑی؟ دنیا دی سواد۔ ہاں، سندھ فالسہ، سندھ حیدرآباد۔ ہاں۔ تہانوں ایہ پتہ، ایہ تاں پتہ ہے، معلومات ہے کہ ایہدے کنے فائدے ہوندے، ٹھیک ہے نا؟ فائدے کنے ہوندے نیں، فائدے؟ ایہدے فائدے ماشاءاللہ بہت فائدے ہوندے نیں۔ ایہ ماشاءاللہ اج پوری یعنی کہ گڈی آئی ہے، ٹھیک ہے نا؟ جدوں گڈی آئی ہے تے ہن ایہدا ریٹ دا اصل پتہ لگا کہ اجے تاں نواں نواں ہے، 2500 روپے دی دھڑی ہے، ٹھیک ہے نا، اس ٹائم۔ تے شوقین آؤ ذرا، منڈی دی ذرا رونق وی ودھاؤ اور سودا وی خریدو۔ جی۔ منڈی دا ٹھیکیدار۔ ٹھیک ہو گیا۔ صاحب، دکان نمبر تے دسیا ہے؟ 85 نمبر۔ 85 نمبر دکان۔ دیکھو جی، 85 نمبر دکان ہیگی۔ تسی 85 نمبر دکان تے آؤ، تہانوں ودھ فالسہ ملے گا۔ جیہڑے شوقین ہے نا، اصل ایہ شوقیناں دا کم ہے۔ ایہ ہے جی بیل گری، ایہ 1600 روپے دھڑی ہے، ٹھیک ہے نا؟ یعنی کہ چاہی منڈی آؤ، ایویں ہی ہوندا، جیویں پہلے پھل آیا تے اوہ تھوڑی مہنگا ہویا، آہستہ آہستہ سستا ہو جائے گا۔ تسی ہن ایہ نہ کہو کہ جدوں مہنگا ہے اودوں ویچو نا، تے جدوں سستا ہووے تے منڈی آؤ۔ نئیں، منڈی دی رونق، ذرا آیا کرو، ودھائی کرو رونق۔ تہاڈے نال ہی منڈی چلنی ہے، پاکستان دی منڈی ہے تے پاکستانیاں نے منڈی چلانی ہے۔ 400 روپے کلو ایتھے ہی پیندی ہے۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ ایہدے وچ کی مسئلہ ہے؟ اچھا، اچھا، جوڑاں دے درداں واسطے جیہڑا ہوندا نا۔ ایہ 1600 روپے دھڑی ہے، بیل گری ایہدا ناں ہے۔ 300 روپے کلو ہے سر؟ 350 روپے کلو۔ تے پیٹی کنے دی پیندی؟ پیٹی ویٹ نال بنے۔ کلو دے حساب نال ویچی دی ہے۔ 4800، 5000۔ ماشاءاللہ جی، ایہ ہے چٹا انار، کیونکہ چٹا انار ایہ ہے بیج والا، جیہڑا بیج توں بغیر ہے، اوہدا وی ریٹ پچھاں گے اور ایہدا وی پچھاں گے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ اچھا صاحب، بیج والا چٹا انار، ایہدا کی ریٹ ہے؟ دھڑی دا، کلو دا کی ریٹ پیندا، ذرا دس دیو۔ سر جی، جیہڑا بیج والے ہیگے آ، ایہ دھڑی دے نیں پیسے 4000 دے، ہول سیل ریٹ۔ باہر وک رہیا 1000 توں 1200 روپے کے جی۔ ٹھیک ہے، ایہ تھوک ریٹ ہے۔ جیہڑا بغیر بیج توں ہیگا، اوہ دے رہے 1500 روپے کے جی، اوہ باہر وک رہیا 2000 روپے کے جی۔ اچھی دکاناں تے وک رہیا، میں کیہا ہلکی دکاناں تے وک رہیا۔ یعنی کہ 2000 نوں کلو۔ جی۔ ٹھیک اے نا؟ بغیر بیج توں۔ ہاں جی۔ تے 800 روپے کلو اے جی، ٹھیک اے۔ پرچون تے ایہہ ہول سیل ہیگا جی 800، اوہ ہیگا ہول سیل 1500۔ ٹھیک۔ پرچون ریٹ اوہناں دا ہیگا 2000 تے 1000۔ ٹھیک ہو گیا۔ کیوی کی ریٹ اے؟ 2500 روپے۔ کنا کو وزن ہوندا؟ 3 کلو۔ 3 کلو وزن اے، 2500 روپے دی کیوی۔ لیکن ایہدے فائدے ہین تے اینی مہنگی اے، ایہدے بہت فائدے ہین۔ تازی کیوی ایس ویلے مہنگی اے۔ ہاں جی، اوہ جیہڑا تہاڈے کول پیا وی اے۔ ساڈے کول اک نمبر پیا، سنگل۔ سنگل، یعنی کہ سنگل دا مطلب اے سنگل تہہ۔ ہاں جی، سارا ڈبل نئیں ہوندا۔ ایہہ ماشاءاللہ جی چیری اے۔ اوہ ویڈیو بنائی جا، توں کہنا ماڑی اے، ماڑی اے۔ 3500 روپے ریٹ اے، 3000 روپے دا ڈبہ بنڈل ملے گا، پنج ڈبے۔ پہلے دن دی چیری، 600 روپے ڈبی۔ مارکیٹ چ نئیں ملے گی تہانوں، ایتھے ملے گی۔ ایہہ یعنی 600 روپے دی ڈبی اے، ٹھیک اے نا؟ پہلا دن اے اج چیری دا، ٹھیک اے نا؟ تے انشاءاللہ ماشاءاللہ۔ سر، السلام علیکم۔ کیوی نویں آئی اے؟ نویں فریش۔ اچھا، ہاں جی سر۔ بھائی، 700 روپے دی ڈبی۔ 700 دی ڈبی اے؟ ہاں جی۔ ایہدے وچ کنا وزن ہو؟ 1.25 کلو؟ ہاں جی۔ عبداللہ، توں کی ریٹ دس؟ اوہ ٹوکری دا تے، 2500 دا۔ ہاں۔ اوہ ٹوکری آلی 2500 روپے دی۔ ایہہ ہیگا جی 1000 روپے دا سنگل تہہ۔ ایہہ ہیگا جی 1200 روپے دا ڈبل تہہ۔ وزن ایہدا ہوئے گا تقریباً 4.5 کلو، اوہ ہوئے گا 2.5 کلو۔ ماشاءاللہ جی، کیوی نویں آئی، ایہدے فائدے دا تے تہانوں پتہ اے کہ ایہدے فائدے کی کی۔ اگے بڑی واری اسیں دسیا۔ اسیں بہی دانے دا پتہ کیتا سی۔ کل اک دوست نے میسج کیتا سی، بہی دانے دا کلو دا ریٹ جیہڑا اے نا، اوہ 500 روپیہ ایتھے ریٹ چلدا پیا۔ لیکن ہن اوہنے سانبھ لئی سی، اوہنے کہیا کل انشاءاللہ میں کھولاں گا۔ لیکن بئی، بہی دانے دا ریٹ ایہہ چل رہیا کہ ایہہ بھاجی اڈا نمبر 6، طلعت بٹ اینڈ ٹوکری، ٹھیک اے، ہر قسم دا وی آئی پی مال ایتھوں ملے گا۔ پپیتے بارے وی تھوڑی جیہی معلومات دینی۔ پپیتا بھاجی راستے بند ہوئے ہوئے آ تے پپیتا شارٹ اے۔ جنہاں دے پچھے گارڈن ہیگے سی، اوہ مرے پئے نیں۔ ریٹ 2500، 3000 روپے دھڑی ویچدے پئے۔ اوہ اللہ۔ ایہی پپیتا جدوں بزاراں دے وچ ہوندا اے، 800-900 روپے، 1000 روپے دھڑی ہوندا۔ انشاءاللہ ہن سٹرابری دا پتہ کریے، کیونکہ سٹرابری بس آخری ہچکیاں تے اے، بس تھوڑی بہت آ رہی۔ لالہ، کی ریٹ اے؟ 100 روپے۔ 100 روپے کلو؟ 100 روپے کلو اے جی سٹرابری دا ریٹ۔ صحیح ضرور ریٹ ایہو ای چل رہیا۔ 80، 100۔ اچھا، اچھا، ٹھیک اے جی۔ دو ریٹ چل رہے جی، کہندے نیں 80، 100، 80، 100 جیہڑا نا ایہہ سٹرابری دا ریٹ، بس ہن یعنی کہ آخری ایہہ تکے اے۔ 80، 100، 80، 100 جیہڑا نا ایہدا ریٹ ایس ٹائم چل رہیا اے سٹرابری دا۔ باقی سٹرابری بڑی زبردست آئی اے جی۔ ریٹ اونا کو ای اے، ریٹ جیہڑا نا، حالانکہ جدوں پچھے پچھے جاندے نیں نا، اوس طریقے ریٹ ودھدا اے، لیکن نئیں، ایہدا ریٹ اجے اوتھے تقریباً کھڑا اے۔ ایہہ ہے وی تاں چھانٹ نا جی، پہلی دھڑی پتہ لگے گا نا۔ ہاں، پہلی دھڑی پتہ لگے گا نا بئی پہلی دھڑی کنے دی جاندی۔ پچھے نئیں ویکھنا جی، پچھے نئیں ویکھنا۔ چک دے دھڑی، چک دے، لیا بھرا۔ ایہہ 10 روپے نا دھڑی۔ اللہ دے سپرد، چل بئی۔ اللہ دے سپرد۔ اللہ دے سپرد۔ پہلی دھڑی جی، پہلی دھڑی دا پتہ لگ جاندا۔ 700، 650، 600 روپیہ، 6، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اوہ 6، 6.25، 6.5، 6.75، 7۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ایہہ 700 روپیہ، پاؤ جی 700۔ پاؤ جی 700۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، 700۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ایہہ روز لے کے جاندے نیں۔ 700، 700 کماؤ۔ آ ایہناں دا لبھ لؤ۔ تھوڑے تھوڑے۔ باہر ایہناں اپنی مرضی دا ریٹ لینا۔ ایہہ تھوڑی جیہی ہلکی ہوندی اے، چھانٹ ہوندی اے، اوہ اچھی نئیں ہوندی کہ جیہڑی اچھی والی ہووے نا، کیونکہ اچھی والی بہت مہنگی، اچھی والی بہت مہنگی اے جی، ٹھیک اے نا؟ اوہ 2500 روپے دھڑی، 2600 روپے دھڑی، اوہ ایتھے ای پیندی اے، ٹھیک اے؟ کیونکہ ایہدے وچ وی دو تن ورائٹیاں ہوندیاں نیں، ٹھیک اے نا؟ ایہدے وچ وی دو تن ورائٹیاں ہوندیاں نیں لوکاٹ وچ وی۔ ماشاءاللہ، آ گیا جی، آ گیا جی، آ گیا جی، آ گیا۔ اچھا، آ گیا، اچھا، آ گیا۔ کیمرہ کدھر آ اوہنوں؟ سر، چیری وی آ گئی۔ چیری وی آ گئی، آڑو وی آ گیا۔ چیری کنے دی دے رہے، چیری؟ چیری ہے، گاہک لے کے آیا۔ 2800، 3000 روپے دا۔ چار ڈبے کہ پنج؟ پنج۔ اچھا، اچھا۔ ٹھیک ہو گیا۔ اگے پتہ کرنے آں جی، اگر کھلی کتے لگی ہوئی تاں۔ آپ دیکھو کیسا تحفہ اپنا ہے۔ دیکھو جی، حاجی صاحب ہوری وی کردے نیں، تہانوں پتہ ہے آن لائن دے رہے نیں مال اج کل کھلے دل نال۔ اچھا، دوسری گل میں تہانوں دساں، کپڑے، جتی، جو وی مارکیٹ دا سامان ہے، اوہ سارا سامان آن لائن دے رہے نیں۔ مت کہو بھئی اک ہی چیز آن لائن دے رہے نیں، نہیں، ایہہ سارے سودے، یعنی کہ جنے وی مارکیٹ دے سودے ہین نا، کپڑے ہو گئے، جتی ہو گئی، ایہدے توں ہٹ کے دیگر چیزاں جیہڑیاں نیں، اوہ ساریاں سودے آن لائن دے رہے نیں۔ میں اوہناں دا نمبر اگے دتا ہویا وچ، لیکن اج وی نمبر اسیں ان شاء اللہ دے دیاں گے۔ اگر کسے کوئی شوقین نے سداونا ہووے نا سودا، بوٹ وغیرہ ہو گئے یا مثال کپڑے ہو گئے سداونے، سر جی، اپنا نمبر ذرا دے دیو۔ 03234270526، ساجد بشیر منڈی۔ ٹھیک ہو گیا سر، ٹھیک۔ ماشاءاللہ، کیونکہ کھجور تاں ہن ہو گئی نا اک واری آؤٹ سیزن۔ کھجور ہن جیہڑا نا تھوڑا جیہی رک گئی ہے، ٹھیک ہے نا۔ کھجور ان شاء اللہ ہن اگلے سال جا کے کھجور دا جیہڑا نا ریٹ اسیں پچھاں گے کہ ریٹ کی آ رہیا اے، کیونکہ ہن کھجور تاں لوک گھٹ لیندے نیں۔ سیب دے وی مہاں اینڈ تے ہو گئے، اینڈ زیادہ وک گیا ہے۔ سیب سستے ہو گئے نیں۔ آیا سر۔ سیب سستے ہو گئے نیں پہلے دے دن۔ سر، اوہ آئٹماں نال زیادہ آ گئیاں۔ ہاں جی، 1500 پہلے ویچدے نا۔ اچھا۔ 1000، 1200 روپے دی۔ 1000، 1200۔ چلو جی، تہاڈے واسطے، پاکستانیاں واسطے خوشی ہے کہ 1000، 1200 نوں دھڑی ہو گئی ہے، ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ آئٹماں نال زیادہ آ گئیاں، اوہدی وجہ توں ہوئی ہے۔ ایس ٹائم جیویں مثال ہن امب وی آ جائے گا، بس ایہہ پنج ست دناں وچ تقریباً ساریاں آئٹماں آ جان۔ اچھا، کڈھ لیاندی جے۔ ریٹ وی ذرا مہربانی کر کے دسنا۔ ریٹ اس کا 3000 روپے دھڑی۔ 3000 روپے دھڑی۔ کوئی شوقین ہووے تے دکان نمبر؟ 4۔ دکان نمبر 4 تے، ٹھیک ہے نا؟ کوئی شوقین ہووے تے آ جاؤ دکان نمبر 4 تے، تہانوں مل جائے گی، بے فکر ہو کے مل جائے گی۔ کنے دی پیٹی؟ پیٹی ایہہ ہے 5500 دی۔ 5500 دی پیٹی ہے جی۔ اج کی ریٹ ویچیا ہے؟ سیب کی ریٹ ویچیا ہے؟ 2000 نوں۔ واہ، 2000 نوں سیب ویچیا، ویکھ لو۔ الگ پوری گل نہیں اوہ کر سکدا، لیکن اللہ تعالیٰ رزق تاں اوہنوں دیندا پیا نا۔ رب دی ذات محنت کرن والے نوں جیہڑا نا رزق اللہ دی ذات دین والا، ٹھیک ہے نا۔ اوہدا سیب وی میں تہانوں دکھاناں، سیب وی بڑا کمال دا اوہدا پیا ہویا۔ مت کہو بھئی نہیں، سیب نہیں ہے، سیب وی کمال دا۔ ایہہ کنے کنے دا ڈبہ دے رہے؟ پچھے؟ بنڈل دے رہے 3500، 3000۔ ہاں، 3500، 3000 دا۔ اک میرے خیال نال 600 دا پینا ہے۔ اچھا، 3000، 3500 دا دے رہے نیں۔ ایہہ اک، اور ایہہ سر اک کنے دا ہے؟ اک 600 روپے دا۔ جتھے آئے اوتھے تکبیر۔ اللہ اکبر۔ ماشاءاللہ جی، اگے لوکاٹ آ گئی، کیونکہ لوکاٹ دا وی ریٹ جیہڑا نا ضروری ہوندا ہے کہ جیہڑا نا پچھنا ٹوکریاں دا، یعنی کہ جیہڑیاں وڈیاں ڈلاں ہوندیاں نا، اوہناں دا وی ضروری ہوندا ہے پچھنا کہ اوہ کنے کنے دی جا رہی۔ جیہڑی دھڑیاں والی سائیڈ تے تاں اسیں تہانوں لے گئے، اجے تہانوں اوہدے وی لے جاواں گے۔ جیہڑی چھانٹ ہوندی نا، چھانٹ کی ریٹ وکدی پئی دھڑیاں تے، ٹھیک ہے نا، اوہدا وی ریٹ پچھاواں گے۔ ایہہ لے ویکھو۔ تہانوں بعد تے بندہ دکھاناں، بندہ وی آئی پی جیہڑا۔ ہر واری میں آناں، میں اوہدے کول آناں نا، کیونکہ اوہدا مال چنگا ہوندا، میں کوشش کرناں تاں واسطے اوہدے کول۔ توڑو توڑ ویکھ لو، دوویں ڈلاں نکلے، یعنی اوہناں لائے ہوئے نیں، دوسرے پٹھے لائے ہوئے نیں اک سائیڈ توں، کہ بھئی اوہ پورے توڑو توڑ ویکھن بندہ۔ السلام علیکم سر۔ سر کی حال ہے؟ میں کیہا کی اج تک گلا کھولیا ہویا ہے بدمعاشاں طرح، پورا وی آئی پی ماحول وچ ہے۔ سر جی، کنے کنے دی ڈل ہیگی؟ ایہہ 4500، 5000 روپے۔ اگے نالوں تاں بڑا فرق پے گیا۔ ہاں جی، کافی فرق پے گیا۔ ہن ایہہ وی بس چاہندے نیں۔ کیوں؟ اک ہفتہ آ گیا۔ اجے ہن تاں شروع ہوئی ہے تے بس اک ہفتہ۔ ایہہ دیسی لوکاٹ ہے تے مک چلی، دوسری قلمی پشاور والی۔ ہاں، ہن اوہ پشاور والی شروع ہوئی ہے۔ ہائے ہائے، کی ہویا؟ اچھا سر، ایہدا کی قلمی ہیگی ہے پشاور والی۔ سر۔ جی، پتہ کی گل ہے؟ ایہدا اصل رولا ایہہ کہ آندی آندی نا تھوڑی داغی ہو جاندی۔ نہیں، نہیں، ایہدے چ فرق ہوندا ہے۔ اچھا۔ ہاں جی، ایہدے وچ اک نمبر ہوندی ہے، دو نمبر ہوندی ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ ہاں جی، ایہدے وچ دو ورائٹیاں ہوندیاں نیں۔ اک نمبر ہوندی، اوہدے وچ داغی نہیں ہوندی، جیہڑی کنے دی پیٹی ہے؟ جیہڑی چنگی ہے پیٹی؟ چنگی پیٹی 900، 1000 روپے دی ہے۔ 900، 1000۔ جیہڑی ہلکی ہے، اوہ 600، 650، 550۔ اور فیر وی 300 روپے کلو پے جاندی۔ نہیں، نہیں، نہیں۔ چنگی جیہڑی ہووے نا، اوہ چنگی۔ چنگی جیہڑی پائے نا، 7 کلو دا وزن ہوئے گا۔ اچھا۔ 150 روپے کلو تہانوں پوے گی۔ ٹھیک ہو گیا سر، چلو معلومات، تہاڈی مہربانی۔ 150 روپے کلو پوے گی تہانوں اوہ والی۔ اچھا، میں اج آیا سیب، سیب وی کہندے جی سستا ہو گیا اگے نالوں۔ نہیں، سیب سستا نہیں۔ نہیں، نہیں، اوہ ویچدے نا، اوہ کہندے نا آئٹماں نال رل گئیاں نا، پیا نا فرق، کیونکہ اوہ کہندے نال آئٹماں زیادہ ہن آ گئیاں نا۔ فیر اک چیز اک ہی ہوندی ہے، چار چیزاں چار۔